Muç̌o muç̌o gulun, iri ǩale ulun. Ma na mişǩunpe dop̌t̆ǩva na, ğurasen va mulun. Badi p̌t̆ǩvasi guri va mogalen da? Va, aşkva badi zati, mu guri mogalasen. Ar kokobi gnat biç̌epe, koloboqonat ̆uçxepe, Lazuri bira pa dot̆kvat, hele sa yale sa, heya moli ya sa, isa hey. Şkuni duzepeş noderi, tudastesi venseri, bozo gogostun kemeri, hele sa yale sa, heya moli ya sa, isa hey. Katun mitaxen la soç, katun mitaxen la soç, katun mitaxen la soç, xen la suzi zaği soç, xen la suzi zaği soç, xen la suzi zaği soç, tunu gar kevi sana, tunu gar kevi sana. Sarpiçkunis bulbulepe gibiran, nis var uzirun sarpi moxtan ziran, portukalişi limoniş pukirişi, şura pez doloxe goxtan do izğan. Sarpi meleni, sarpi moleni, purkin oraskani şuras koçi dizğeni. Kolektiviz navari. Muç̌o muç̌o gulun, iri ǩale ulun, ma na mişǩun dogiǯvat, şǩunebura ğurun. Va voğurinaten de andğati Sarpişa moyoft̆ite. Hakoti cumalepe komiyonunan, Sarpi şǩunda ǩale var on, ham ǩale, Batumi. Sarpişa moft̆ite, andğa Nurteni şǩuniti hay on, hamuti memişvelanen. Muç̌ore a uǯvi, millet. Ǩai vore, xela do ǩaobate giǯomer mteli. Hamuti memişvelanen, andğa sponsori şǩuniti gomounan, Temya İbo. Evet, mati kekegaonit andğa. O çok zevkli, gerçekten çok güzel bir şey. Evet. Burada da vikt̆ate da hako, sila, hakoti muze kon, hu Yaşa Tandilava, hakoni en bet̆i ǩoçi na onen, şǩu mçeşuman, hay muşi ogineşa mendaft̆ate, himu gomiyonanen, andğa himu gomiyonanen. Ekemaonite, ç̌e berepe. Haǩu ǩalabaluği, hamu yani. Selamun aleyküm. Ǩayta. Ǩayta, muç̌ore? Ǩai vore. Si mi ore, emogi a uşǩurt̆an. Ma vore Sarpuli Lazi Yaşa Tandilava. Yaşa Tandilava. Si şǩunebura haminepe, si var ot̆iǩo zati doğurudot̆u. Mu miçkin, eşo en na ǩai, dido ǩai en. Ma minon ki çkimi Lazui nena va gondunas, Lazui va gondunas, vğağalat, vibirat. Edo şinaxat, skidas çkini oğaluni. Şǩuti eşeni moft̆it. Hakoti cumalepe komiyonunan, dalepe komiyonun, a pʒadat, hay mu imxornan, mu şuman. Ho, mteli hakoni na, mi na hakoni, Sakartvelos skidun, Lazepeti, Megrelepeti, Svanepeti, mteli cumalepe voet. Cumalepe vorte, alayi cumalepe vorte. Ho, ar ǩayeli vimxot, ar ǩayeli pşupt. Huya gomiyonateni? Gogiyonat. Haydi, mendapt̆at. Ekemaonite. So na so na vidat. Soti xazi gayen miyonit. Ho. En ǯoxle Kvamxazi kobžiyat. Ak çkin didi kva miğunan zoğap̌icis, didi kva, Kvamxazi coxons, çkini Sarpişi simvoli en, hemeyiǩala, ekolen gevoç̌ǩat, ekolen çkini mi na dopskidit, Sakartveloş doloxe Lazepe ǩompakt̆urad, aş oǩobğey Sarpis pskidut. Kvamxazişen gevoç̌ǩat. Tamam, ekole goç̌ǩat. Haydet, berepe. Sarpi meleni, sarpi moleni, burgin oraskani şuras koçi dizgeni, kolektiviz navari xezmiti diyeni. Elam tepek mitam koçi suzi tams, hak pulpulik burg Kinoras ubirams, çayi picis dosti berem zoğacans, pokerepe şura tenarixi var. Sarpi meleni, sarpi moleni, porque noras kani şuras koçi disgeni, kolektiviz navari hizmeti diyeni. Muç̌o muç̌o gulun, iri ǩale ulun, huyti oǩorturaşa komoft̆it. Ndğura na gisinapit Kvaomxazeşa komoft̆it, ceride ǩale mažinan. Ham Kvaomxazeşi ist̆oriya mu ren, tarixi mu ren, mipeşi kva ren, mişeni beciti kva ren? Hay a megabre miyonunan, him misinapanen. Yaşa Tandilava, xela do ǩaobate. Xela ǩaoba žirat. Yaşa Tandilava mi ren, viçinat artikarti. Ǩain moxtit Sarpişa, ameyisen giçken, oǩortura Sarpi en ak, hududi. Ma Sarpuli voe, Yaşa Tandilava, şiiri voe. P̌rofesoriti voe, dersepeti mepçap, ketabiti p̌ç̌aup, mu na Lazui en, mteli şei vikip, mundeşa maxvenenşa vikip. Dido ǩai, mardi. Haǯi çkin Sarpis pxet, bdgit, çkimi marʒxena mxares, soli semtis Kvaomxaze ižiren. A Kvaomxaze ma na mşuns beoba çkule ak kodgin. Babaçkimis na skidut̆u, beo na t̆u vakitis, em vakitis kodgit̆u. Solen moxtu, muç̌o iqu, mu p̌qve ikvaen va miçkin. Ak ameis Kvaomxaze vuǯumet̆it. Kvaomxazes mteli başka başka tuli zop̌onan, aşo en, eşo en. Kvaomxazeş mu tkvala ren, Kvaomxaze? Hatzi gitzva, ak xut tane kvaen, ar tane Kvaomxaze coxons, majvanis Kvaçeçme coxons, masumas Kvaotzude coxons, maotxas Kvaospao coxons, aya otxo xut kva hameepes beobaşen beyakt̆u. Haşo kva dolobğeri vart̆u, ak vinçvirt̆it ç̌it̆anobas, ena çkin ç̌it̆a berepe geptat̆it, en tzoxle mitxanis zoğas onçviru va uçkit̆u, yemiqonoptes didilepek, memitxiptes ǩuçxe do dolomumskaptes. Heşo jur şuva vişkvidet, yeşayt̆it. Eşote omçiru diguramt̆it. Juru vigurapt̆it. Arti, si na tkvi, xut kvaren da? Otxo xut kvaren, artepe so renan? Kodgomoçkondu, hak ren mteli heken. En didi Kvaomxaze ren, hemuşa kolina nungaps, iyaen Kvaçeçme, hekolen mpuleyi yen Kvamorgvali yen, ayaen Kvaotzude, ayaen Kvaospao. Xut kva. He kva mteli koen ama hatzi mtzikan mpuleyi yen. Kvaomxazi muç̌o itkon ma miçkin, xazi xazi yen. Çizgi na utzumelan xazi yen. Ya xazeyi yen, atzi mç̌ipe kvaen. Ek 11 tane. Kvatasteri da, xazeri kvatasteri ko. Giçkini 11 tane merdeveni uğun. En ǩap̌et̆i be na mutxanisin onçu uçkin ma-11-şen tsxont̆un. Helimişi Xasaniti eni tzoxle? Ko, ko. Hikmeti kala hem vakitis nagu. He, Kvaomxaze ma komoptiya, ma dovibadi, si xolo kodgi muç̌o. Ğomaneri bere dovicumadis. Mot var ibader si, Kvaomxaze. Xaziya. Hemuşen aya ambai aşoen, ek virdet̆it. Beepe hatziti ek çxomi mç̌oupt̆it, hatziti a kva aşo kodgin. Atziney berepeti xolo eşo enan. Xolo Lazepe şeni becit̆i ren. Ho, dinliyorum. Qoropeli ren. Eşo ren, eşo. Hemuşi şiiri ç̌aupan, birapape yen do ar mskva kvaen. Lazepek zati kvas dido qoroptes. Dido mskva. Kva şeni, kva do ncas dido qoroptes. Dido mskva. Xela, didi mardi gitzomer, tsaşa exti, am informasyoni na momçit şeni. Ǩaiten, ǩaiten da didi mardi gitzumet manti, informasyoni na mǩitxit şeni ki va gondunas. Va gondunas. Gelişim TV ǩala, Muç̌o Muç̌o Gulun, iri ǩale ulun. Am programiti Lazuri şeni do becit̆i programi ren. Lazuri Gelişim TV şkala imordasen, Lazuri nena voskedinaten. Katun mitaxen la soç, katun mitaxen la soç, katun mitaxen la soç, xen la suzi zaği soç, xen la suzi zaği soç, xen la suzi zaği soç, tunu gar kevi sana, tunu gar kevi sana, tunu gar kevi sana, lusu zaği keli soç, lusu zaği keli. Huyti xolo feluka na ikums ar koçi kobzirit, uns dido mskva ar atolye kuğun, hako komoftit, aviçinat koçi mion, hako haminepe muperepe ikums. Cumadi, xela do kaobate. Dido kai matzonu tkvan na gzit. Şkuti dido kai matzones, si mi ore, agiçinat? Yani mcoxons Numanişvili. Numanişvili. Miriya Numanişvili. Numanepeşi ore. O, ek Turkiyesti Numanepe skiduman, ekraba giyonuni ek? Mteli çkinepe na. Çkin arondişi, ar kyokişi vot. Mteli. Dido kay. Si hay mu ikum, atolye giğun da, ham. Mektinu şeni. Boşi zamani na maqvas o, eşo viçalişep ma devletis. Oçalişus viçalişep. Boşi vaxti na maqvas andğa, pazai ndğaen. Movulu do aşo mevakte işte. Si feluka xvala ikumi? Haku mskva felukan ya. Ay. Felukati vikip, kata şey xes momixteps eşo. Koçik oçalişu gint̆aşi, kata şey mogixteps o. Tembelobate mutu va gaxvenen. Eşo. Si naku tzanere? Ma 60 tzane vo. 60 tzanere. Mo, maşallah, maşallah, maşallah. Si hak skidurti mteli ora? Ak dovibadi, nana baba ak miqon, saği yenan entepeti. Cumalepe ak miqon. Dati ak kimoceyen. Edo ma Batumis vskidu, bee ek miqon. Yazis movulut ames hotelisteiti mepçap da oxoy. Ay, skani oxoy. Oxori tudeleti ak atolye giğun. Atolye miğun, ama daaluk atolye yen da. Okule mendaptzkedat. Beki mutu doikit başka. Dido mskva, dido mskva. Ama tsir tele muperepe giğun, am feluka ağnei da. Ağne atzi dido vaxti na va miğun şeni. Hepten hago mandau. Hemuşeni ki va maçodinu. Ç̌it̆a ç̌it̆a, yavaş yavaş. Ç̌iç̌e ç̌iç̌e vikip işte. Ç̌it̆a ç̌it̆a vikip. Daha mutxanepe, mutxanepe daha komaziru. Ham muon mesela? Aya, basu kondva bisikleti. Motori. Met̆k̆oçasint̆u do dop̆yazi. Qona miğun, ondi miğun ek, tsik̆a laxtimu gilaxtimu çetini na en şeni amuten govulu işte. Cveşi oraşi ren ya, zop̆ont̆es aya motori. Cveşi, heptem cveşi en Almanepe k̆ala. Majva muarebe na t̆u vaxtis, ekolen donosk̆ide, babak yeç̌opet̆u da. Ho, moro, nak̆u tzana peya? Tzana belki de, 50 tzana kon, babas na uqon. Tzaşa exti, şk̆ina moçinapit şeni, atelye skani, tkvani na gontzk̆it şeni, xela do k̆aobate dosk̆idit. K̆ayten, k̆ayten. Çkin ek̆onay menantrei vort̆it Lazepeşa. Sinoi guintzk̆eşa kada ar xvala Sarpis skidut̆it Lazepe. Gonyasti, esama ç̌it̆a. Gonya, Gonya. Ha, Gonya. Ko, ko. Ma Tiflisis na vik̆itxupt̆i vaxtis, Lazuvi na ar miti miyagnat̆i, aşo k̆ilometrepes geotxozut̆i ki, ar Lazepe çkimis hodulua kitadu, ondi dop̆o. Dido hasreti giğurt̆es da Lazepe şeni. P̆ap̆ulik Lazuvi miğağalt̆es, nana babak Lazuvi, ontzelis Lazuvi mibies çkin. Nanapek do p̆ap̆ulepek do nandidepek. Emut, mtsxulis tude mtsxuli yulun. Mtzk̆os tude mtzk̆o yulun. Luğis tude luği yulun do çkinti na, Lazis tudeti Lazi yulun. Lazişen başka miti va yulun. Çkin Lazepe vot. K̆oçik nan, tsik̆a şovinist̆i vart̆agiyon. Ama skani milletis qop̆t̆agiyon boyne. Çkinti cumalepe voret da. Him k̆aleni Lazepe, am k̆aleni Lazepe cumalepe voret. Miryani cumadi, didi mardi gitzomert, atolye skani şk̆uni şeni na gontzk̆i şeni. Ma dido k̆ai matzonen, ma ek̆o k̆ai matzonen, aşo na gdziyat ki, omgainu ti momgainasyon. Ek̆onay onditen gui yemapşen. Bimbriya. Dido hasreti. Ç̌k̆odut̆at. Dido hasreti miğunan artik̆arti şeni. Gelişim TV xolo moxtasen Sarpişa. Didi mardi gitzomert mteli şey şeni. Tzaşa extit. K̆ayte, k̆ayte. Soputxu çaka çuka ele mele kismeti. Dunyas mutu var minon ğoropa. Kismeti, ele mele kismeti, sire çkimi kismeti, mendrale muşeni mecub horopa do mimeti. Hele mele kismeti, sire çkimi kismeti, mendrale muşeni mecub horopa do mimeti. Skani to işko moxi go isko doloma bu. Xoro pamon kaderen burgilis kolomavu. Muç̌o muç̌o gulun, iri ğale ulun. Ma na mişkunpe doptkva, na ğurasen va mulun. Hako sarpi vorte. Na gitvisteri sarpişati komoyoft̆it. Hay moleni Sarpi, ham meyotzedasi meleni Sarpi. Yani hey şk̆unda k̆alen, hay hini k̆ale. Yalnız hay na maseiru a muntxa kon, şk̆u Ardeşeni doğal gazi va miğun, hay doğal gazi kuğunan, çoy. Ar do muntxa şeni moftite. Helimi Xasani utzumete, ogine şk̆unebura haminepe na cundziru do na va goç̌undinu k̆oçi him ort̆u. Himuşi mezare hay on. Da Yaşa Tandilova hakoni, himuşi uk̆ule haminepe ituli na nç̌aruti him on. Ar him dosk̆udu aşkva. Zate ati doğuru. Him amsk̆a da nanuxondas, şk̆uni şeni vors on. Domoguraman himut k̆uçe ma himuşi iriti domunç̌ay dot̆u dedi. Helimi Xasani, hay dolomojinite, Tiflisi ğuru da. Hay dolojine, zuğa maziray deite. Hako dolomojinite, mone do hako dolojine. Ma him Yaşa Tandilova zate vutzvare, hako himuti ituli domoguranen. Sok̆ole idu, mu şeni idu, mu şeni oşkvey, munde moxt̆u, munde ğuru, mitzvanen, ham mezare muşişa eftaten huy. Kek̆emaonit, elate. Keftat. Huy nani nani nani, gogixtas nanaşkani. Hay Sarpişi çoyi vorte, na gitzumeti çoyti, huy mezaluğişa eftite, çoyişi mezaluği. Helimişi Xasani na vit̆urt̆ite, a Çemeçeti keluxen, hay on. Ham mi ort̆u, sok̆ole moxt̆u, en vorsi muşi Yaşa Tandilova uşk̆un, ham çendi muşi dovuç̌itxat, himu domitzvan, mi ort̆u, sok̆ole moxt̆u, munde moxt̆u, munde ğuru. Helimişi Xasani Xopui k̆oçi t̆u, baba muşis coxont̆u Helimi do emuşeni Helimişi Xasani zop̆onan, muk t̆u Çoxat̆aroğli. Xopas skidut̆u, Orta Xopas skidut̆es, Çoxat̆aroğlu. Çoxat̆aroğlu. 1937-s hekolen yiselu do Nazim Hikmetis komaqonu hak, Savet hukumetişa. Hak kodoskidu, Batumis skidut̆u, hak diçilu, bebai dvaqu, ok̆ule Tiflizis Universit̆et̆is dersi meçapt̆u, Turk dili dersi meçapt̆u. Ok̆ule hemuçk̆ule Tiflizis kodoskidu, hemuçk̆ule ondan sonra 1949-s Sibiryaşa minduçkves. Sibiryaşa uçkves hekole, Sibiryaşa minduçkves. Hekolen kagext̆u, ok̆ule Tiflizis kodoxedu. Tiflizis ek xet̆u, sona universit̆et̆işi doloxe talebepe şeni ek oxorepe en, ek skidut̆u ar oda. Çkinti ekoni universit̆et̆ mezunepe muşa mevit̆it, ek Lazuri geepe vimxot̆it, Lazuri birapape ibirt̆u, mteli Lazuri birapa en tzoxle Helimişi Xasanik mogues. Domogures. Ho, domogures, hemuk gelaçapt̆u, kapşia hemuk miç̌upt̆es, Lazuri geepe mixvenupt̆es. Kapçati Tiflizis na giç̌upt̆es. Kapçati miç̌upt̆es, Tiflizis na vort̆it, çkin Lazi ondi talebe, ondepe, berepe. Mezunepe, berepe, mteli muşis ok̆oibğet̆it. Hemti resimcobate ikipt̆u, k̆ai fot̆ografi t̆u, do ok̆uleti ç̌it̆a ç̌it̆a resamoba qu, resamoba qu do ar ğut̆uşa 10 tzana tzoxle, 7-8 tzana tzoxle resimoba kogyoç̌k̆u. Huy na ğaru resimepeti ptsadaten. Mteli ptsadaten, ko, dido gama ko. 165 tane resimi doqu. 1976-s, 1976'da, doğuru Xasani Tiflizis do çkin yebzdit ekoni berepek, biç̌epek na vort̆it, gencepek, Sarpişe kageiqonit. Hemuşeni ki tku ki, ma na bğura biç̌epe ya tkvanden başka miti va miqonun sayebi ya do, ek mendamiqonit, tkvani mezayis kodomoxvit ya, ama enk̆ata yeis domoxvit ki ya, solten am zoğa idziren ya. Zoğa idziren. Çkinti moviqonit, kodovoxunit, mgara dovuxvenit, kodovoxvit do hatzişati votzk̆et. Mskva mezariti dovuxvenit. Hemuşeniti muti k̆ai coxo momçes do çkinti k̆ai votzk̆et. Hatzi hak nuç̌aun Xasan Helimişis. Ondi k̆oçi t̆u Xasan Helimişi. Dido hem dunyaşi ank̆ataşi dinci var t̆u do, ak nuç̌aun ki skidalaşen na manç̌et̆u kayebzdi. Ma am dunyas em dunyaş derdi va bzdi ya. Oy, nani, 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 ogirtas nanaska. Ha, yani him dunyaşi va bxesap̆i. Va bxesap̆i, hak mu na manç̌et̆u kayebzdi ya. Ham dunya muti maxelet̆u dop̆i ya. Mu na birapa en Lazuri, emuşeni kemençe ak resimi zuğun, kemençe do yana resamişi ondi, palitra. Aya dokaçeri resamiş palitra ki jurtu. Ç̆auptu, şiiri ç̆auptu, ibirtu, resamiti doqu. Dido didi k̆oçi yen, dido coxoni k̆oçi yen çkinişeni. Butun Lazepeşeni Helimişi Xasani ar k̆ai didi k̆oçi yen. K̆ai didi k̆oçi. Bere var uqonu? Ko, jur bere uqoun, Şota do Lazo, ar çkva masuma k̆ulani, Narima. Narima ek Sibiraş ğalis coxons, ek dibadu do Narima gyodu. Ek dibadu. Ek dibadu, emei k̆ala k̆ulani dido saeb ondi oğodap, saeboba nulun, otzk̆en, k̆ulani muşi mukti, ho, mukti baba muşi resimi stey lemşite şups, resimepe ikips. O, maziri. Ok̆ule moti ptzadati. Manti ar didi şiiri vuç̆ai do vutzvi ki, Xasani cumadi, ma vutzvi ki, si na gintu stey, si na gintu stey kodogoxvit Sarpis, hek̆ata yes dogoxvit ki gulitzk̆edi do mzoğa idziren. Mzoğati gazin. Ko ya. Mitzumes ki k̆ai qvit ko, atzi vobzian ya, bcan ya do kovore ya. K̆ai nç̆ari ama. K̆ai nç̆ari. Amey çkini mezarişe yen, hak didi ç̆k̆oni dgit̆u. Ç̆k̆oniş tude vutzumet, atzi mteli Sarpişi en k̆ai mezai atzi ameys en do mskva yei miğunan. Den mutxati zuğati idziren. Ama si domaçinan, ham si mutxape ikum, na ikum şeepe, vorsi şeepen. Şkune bura va gondunasen. Va gondunasen. Manti eşo vi ki domaçinan. Tamam, govaşkip. K̆aiten. K̆aiten. Ceftati huy muzeşa vidaten. Hekoti muti elobğun celobğun ptzadaten. Heko da Helimişi Xasani na ğaru resimepe k̆oniti ptzadaten. Huy ekemaonit. Andğam zoğaşa mebulup, suakişi mosapeten, ardo mitzi mundes mulup, dokaçeri pukiriten, dokaçeri pukiriten. Sarpişi çoy vorte, hako şkune bura na uşkunape kortey? Badi ptkva, si guri va mogalen da? Var, var, var. Aşkva badi zati, mu guri mogalasen. Hay, badepe kobziri, huy hini mi onan, mu onan, sokole moxtey, mipeşi utzomenan, a vuç̆itxaten. Si mi ore, mipeşi gitzomenan? Ma mitzves ki si mi ye ya, şkule ma vore ma vutzvi, kelemene Robbi ye bali Arab Hamid. Arabi. Hemdi mcoxontu ma, Hemdi, mara ukule Hemdi, Hemdi mcoxontu. Yoxo skani Hemdin. Tabi. Kaba? Kaba Mehmetoğlu. Kaba Mehmetoğlu. Si sokole mopti, kogişkuni? Sotişa va mopti, ma akon dovibadi, nana baba çkini, ata, baba, mama, mteli akoni voret. Şkuniti konan Kaba Mehmetoğlu heko. Entepe sa ten, mteli. Tamam. Tamam. Naku tzaneri ore? 75 yaşındayım ben. Şkune bura tkvi. 60 75. Ha? Tabii. 75. Evet. Giçkin. Lazuri giçkutasen. Heşon. Ma Lazuri ebedi va gomoç̆kondun. Yahu, ne değilsin yahu? Huda mundxayturti. Ma tzulu vortişa kamkuli bile ceptoşumti dedi. Ya. Kamkuli. Ç̆ita vortişa kamkuli geptkoçupti ya do. Kamkuli mu na miçkina do. Kamkuli sinek, sinek, yani ince ateşine derler. Ç̆aci, ç̆aci, bilirdim. Ç̆aci. Ma avcı adamıydım. Ma karatav gibi düşürüyordum. Uçan kuşu karatav gibi düşürüyordum onun işte. Çxindi mu gaudu xoşi, didaşkala var o kişi. Gide ihtiyarlığın kabahati kimi ya? Kimi nate, kimi mate. Kimi nate, kimi mate, kimi çxindi geçap, kimi. Si, şkunebura otrağudu gişkun, amuti domitrağudit. Ha, obiu giçkini ya çkinebura ya. Ya do ar kodoviknat biçepe. Ya xo dua dot. Ya vay çauk ya. Ha, hadi. Kue da. Arko ko biknat biçepe. Kele boqonat kuçxepe, Lazuri bira padotkwat, hele sa yale sa, heya moli yasa, hisa hey. Çkuni duze peşno derit, tudastesi venseri, bozo gogostun kemeri, hele sa yale sa, heya moli yasa, hisa hey. Da mu. Evet, ha kuçapxit, ha kuçapxit. Amtsika daha şoşi, amtsika daha şoşi golovikta. Golovi, so. Hele mi xe. Bu eniştemdi. Si mi ore, amitzvite. Ma Yaşa mcoxons. Memişoğli. Memişişi. Memişişi gitzomenan. Memişepeşi vuet. Voren. Ha. Muşeni Lazuri Memişişi. Memişişi. Heşo, şkunditi Memişepe konan. Yenan, mo. Kamape kogiyonun eko imdo. Şkunda kale. Var. Var oni? Var. Ha, imdo, Memişepe na ona hakole ide imdo. Çkin istorias miçkinan ki, çkini tzoxlenepe ak dibades. Akoni vuet. Çkini ya letape, çkini Memişoğlepeşi letape. Çkini mitxai moxtu, mis uçkin. Ma vana ma şey, hay mandalina, mandalina, ituli gipşunan ako. Var imxoti mandalina. Mu vavim. Mandalina va opşunda ako. Mu vavim. Mu ko, tzilu. Tzilu da. Tzilu da. Tzi didoen, va gamiçu, gamaçam vayku. Si hay şey da, boyne hay ori ya. Ma Batumis pxer. Hay. Naku tzaneri? Ma 72. Vitojur, hamuşa tzulu yani. Hamuşa yakini var. Sum tzana yakini var. Tamam, bu şey. Hay xalaşkin vel hayvani, yeni ti voxa, dovelakida. Çkimi, voxi da. Oxorca. Oxorca voxi da, dovelakida ti vuşkalate. Lili, komo? Lili, amoxti da. Amus Lili coxons, emuşi da en. Ha. Hamuşi dani? Ham enişteskani eni? Ha, bu enişte. Enişte. Ha. Nezire coxontu, mara atzi Lili coxons. Ha. Moxti, Nezire, moxti. Nezire çkimi, çkimi beobaşi cigeri, Nezire çkimi. Amuk mordu var ya. Muçore, nana? Kay, kay, kay. A kelevuxeda ma. Dur. A elevuxeda ma ya. Moxti, kelemixedi, moxti, kelemixedi. Domitzvi şkunebura, domitzvi şkunebura. Si mu cegozun, mi ore, a mitzvi ena. Man akone, eşo Nezire mcoxons ama aya Gurcipeşa na amaptit, Lili kogemodves. Lili var, şkunebura Nezire. Ho, Nezire. Nezire, ha. Naku tzanere, kogişkuni? Mo va miçkini? A tkvi şkunebura, naku tzanere? 69 viqvaminon. 69. Ha, 69. Çxoro. Ho. 69. Muço. Tzanaşe. Mo va miçkini? Ham ağabeyskani? Didiskani? İya, ho. Başka bile hiç tanımıyoruz. Ha, cumaçkimi. Ham cumaskani, him koçiskani. Ho, iya badiçkimi. Badiskani. Badimuşi. Eti akoni en ama Batumis pskidut. Jin kazi tu. Hay xet da? Ho, ek Batumis pxet. Avte. Si Nezire mi cegodu coxo? Nanaçkimi. Nanaskani. Nanaskani mu cozutu? Fadime. Fadime. Ha, demek Arhave şkunişen tu. Oxotu da? Ho. Arhaveşa molaxti. Arhave. Nanaçkimi Arhavi. Arhavişi eski yoxo kogişkun? Arkabi. Ho, ho, tabii. Ho, Arkabi. Arkabi da. Arkaburi boret ya. Arkaburi. Rakanis modgeladgi. Rakanis modgeladgi gemzuli xvala xvala. Moxti mendagi qona, moxti mendagi qona, muluna çkimi kala. Si eko moti nazle, si eko moti nazle, noxame var ginoni. Andğa mzoğaşa mevulup, suakişi mosapeten, ar domitzimundes mulup, dokaçeri pukiriten, dokaçeri pukiriten. Mançumani şelimcişa, felukatem zoğas borep, emdğa çxomi kopçopinap, dido xeleberi borep, dido xeleberi borep. Man mitişa var giktirap, t̆kvani derdi tis gemidzin, varşa soti çkva var dzirat, man aşoten şuri gemdgin. Man agyai momçaps mosak, xes gola kaçeri miğun, emuten napço paçxomi, man berepeşa memiğun, man berepeşa memiğun. İya vakite penulun, jura yulum jura gyulun. Acap soresi sogulu, ar kogzira motvamulu, ar kogzira motvamulu. Man mücişa var giktirap, t̆kvani derdi tis gemidzin, varşa soti çkva vadzira, man aşoten şuri gemdgin. Man mitişa var giktirap, t̆kvani derdi tis gemidzin, varşa soti çkva var dzirat, man aşoten şuri gemdgin. Nek̆na kale bağuna, aşkva va mibağunan. Hek a sofra kodgun, a vidat hele mu ikuman. Xela do k̆aoba gitzomert, o! Mu iyen ek, mu iyen? Şkin Turkiyeşa moptit, mu ikumtu, musafiri kebuli ikumti? O, ak amaftat, ak amaftat. Ak amaftat. Hay mu iyen, ha, huy da cari şkomit, ha mu iyen Alla ise. Zorişa kodomoxune, cari çaman. Cari çaman zorişa, zorişa, ha mu iyen, turşi ren, ha mu iyen, çxomi, ayni şkunda kale na vikumtu steri. O, tabii. O, careti kogiğunan, o, mi rertu, a giçinat, artikarti viçinat. Ma miğağalet. Tkva giğağalet, skaniş kala dovisinapit şku. Si mi re? Ma Lazi vo, Sarpuli. Sarpuli Lazi, mu coxons? Ramazi mcoxons. Ramazi. Ramazi, naku tzaneri re, Sarpuli re si? Sarpuli vo. Sarpi skidu, 43 yaşinde. Muço? 43. Turkçe gitzova na, Gürcüce. 43 tzaneri vore. Ham biçi skani reni? Si mu coxons? Georgi. Georgi yeri. Georgi naku tzaneri? Muku tzaneri? He? 6 tzaneri. 6 tzaneri ren. Si mi ore, ham sufras eni cin si xer hek, si mi ore, a giçinat. Man ak pskidu, aya çkimi oxoi yen. Ho. Skani oxoşa moptiti, ma him kale mendapta, ay mora du. Dixondi, dixondi. Ha. Haşoşi komoptat. Geri getir. Ak. Şo. Si mi ore, a giçinat. Kabari. Kabamehmetoğli tsoxlenei ondi miğutet çkin ama, atsi Kabariya viçaet, Yakubi voe, Yakub Kabariya voe, ak pskidut, 15 tzana en, aya oxoy pskidut, Ha, aya oxoy, ma Sarpuli ret tkvanti, ya? Ho, çkin tzale pskidutit, nana, baba na Lazepe tet, çkini yondepe do, ho, ak pskidutit, aya köyis pskidutit, çkin Lazepe voet. Do dido k̆ai matzones ki tkvanti Lazepe na do, Gelişimişi ena et, tkvan televiziya do, ena moxtit çkinda do. Aşo ena gamimet resmi do, ondi, dido k̆ai matzones. Şkinti dido k̆ai matzonan, Gelişim TV aşkva uyduşan Lazuri yayınişa kocoçu, aşkva ambarepeti Lazuri ivasen. Emuşeni çkin ordoşa ordoşa ak moftaten, xolo Sarpulepe kala visinapaten, viçinaten artikarti. Çkin dalepe do cumalepe voret, meleni Sarpulepe, meleni Lazepeti, moleni Lazepeti. Çkin ar ditsxirişi voret, da do cumalepe voret çkin. Hak do. Ar köy, ar köy tu, ho, ho. Meleni Sarpi do moleni Meleni Sarpi ar köy en ama aşo iqu ki kakuirtu, biondi, köy ama dido mskva iqvetu, birdem ena vortitkoni, dido mskva do dido k̆ai iqvetu ama. Heşo ren, ha, atsi ak ekraba giyonunani him kale, Karamehmetoğli tkvi da, heşo vari? Artaşeneti Kabaoğlepe skidunan, ko. Ho. Ho. Çkini akrabape mteli ame skidutes, ho. Sarpi skidutes, aya Uça Mzoğas yani skidutes do, Lazi eşo en ki, zoğa ena va idzien yeis va skidun Lazi, ho, ho. Çkini Lazepe Germaniyaşati, Espaniyaşati, mteli eşa ides ama. Amerika'ya da gitmiş. Ho, Amerika'ya, Brazilya'da. Ho, ho. Ama illa eme emkata yepes doxedes, eme skidunan ki, ena nungaps yepes kizinan şey, ho. Lazi milleti emkata milleti en ki, illa emkata yeis doskidasyon, emkata yeis oxoi kidasyon ki ena nungaptas. İya muşi yeis nungaptas, emkata yeis nungap, ho. Giçkinani, Lazi iri kale Lazi ren, Lazi steri skiduman, Lazi steri imxonan, lazuti carişa, çxomişa, iri Lazi areri Lazi ren, luşi, çxomişi, mteli şeyişi, Lazi Lazi ren ya. Edo artikala ham meleni Sarpişa şu, atsi moleni Sarpis voret, meleni Sarpişan ekrabape giyonunani? Ko, miqonun ekraba. Ulurt mulurt hini kala? Ho, meulut, moulut ki, ho. Nandidi çkimi Xopaşen, Başköyişen tu moxtime. Xopaşi Başköyişen. O, kay, a selami utzvi, Xopas Başköyişe selami utzvi mteli. Koroğlepe çkini akrabapenan, kardeşin, Başköyişen. Kameras selami utzvi. Selami, mteli selami oğodap. Kayte edat. Sarpişkiniz bulbul epek ibirat. Misval ucinon moxta sarpi docirat. Portugalis limonis pukirişen. Şura pes doloxe goxtan do izğat. Sarpi meleni, sarpi moleni. Pukironaskani şuras koçi idzğeni. Portugalis limonis pukirişi, şura pes doloxe goxtan do izğat. Şura pes doloxe goxtan do izğat. Belam tepek mitam koçis uzisams. Ak bulbulik purkin oras ubidams. Çay piciş dosti beren zoğacans. Pukirepe şura tena rixibas. Pukirepe şura tena rixibas. Sarpi moleni, sarpi moleni. Purkin oraskani şuras koçi dizreni. Kolektiviz na var xesmiti diveni. Sarpi moleni, sarpi moleni. Purkin oraskani şuras koçi dizreni. Kolektiviz na var xesmiti diveni. Kume baçviye sarpuli kulanis, ma arfara yapsiri doçanis, skvana muşi mukoti bom skvana vis, mendra leşam mala zuri gemabis, mendra leşam mala zuri gemabis. Hako Sapişi çoyin. Cimpe govilite, muxtari cim va maçope, hem hay opçopite. Hakoti çoyişi muzen. Emogi a muxtari vuçitxat, ham muze sokole gogaşine. Şku moya miğunan do tkva kogiğunan. A vuçitxa, beçi dovikora, şkuti maane muze. Mu cegozun, emogi a domitzvi. Ma Miraç Memişoğli vore. Miraç Memişoğli. Lazi vore. Aya köyşi Ham köyşi muxtari. Muxtari vore. Edo çkini Lazepes elaudgi. Başi vore, mteli kaynoba Lazepeşi minon. Edo Lazepe kala barabe vore. Barabe vore. Ham muze sokole gogaşines ya? Aya muze çkini eskipeşen ena va gondunatu, Tantoğli Yaşa kala barabe çkin okovobğit, edo aya Lazepeşi xtimey tzanapeşi goşinuşi dopi. Gomaşina de ikoman. Ama haşo na ikomte vorson. Hakolendo mileti aziraşi, beçi şkuti asoti kokoviğaten. Dido. Tabi, şkuti miğuntan da, şku moya miğun atane muze. Dido vorsi. Asina muze gomtzumtikat hakolendo a cu tane çoştere. Efendim, nacağina, burçuli, a muti komomçiko, şkuti kocevitzopxaten da. Çkin xolo kogidzirot, ağne yen emkata kogidzirot. Tamam, goğaş. Edo çkin xe megitzvapt ki, exti giğudan, exti uçkidan, Lazepe muço skidan. O uçkidan, hay zaten movoşkva, him azirani moxtanen. Tamam, moxtan. Haşo Sapi kale na moxtasen, haya goliktasen, a moxti çi. Ogineni Lazepe, şkunepe mu ikumte. Emogi kvalinapeşa coç̌e, mutxa mutxa, çurçi t̆u, na varon muti varon. Çablaşa cextaşa irituli kon. Şkuni hena ixmaret̆u, hakoti komaziru irituli. Ho. Arkabiti kuğunan, Arkabiti. Ekoti kone muze. Huyşa cu tane çoyi muze kobziri. Ar tane him kale, ar tane ham kale. Bakalım daha miti gamiğaseni. Atzi t̆kvan gamiğaten. Ho, şkuti gamaviğaten atzi. Momçaten, nacağina burçulinaşi cevitzopxaten. Problemi va iveni. Tamam, tamam. Sağ ol. Kay gurite doxedi. Sağ ol. Tamam, baka. Huyti hako em boli na emeği uğun mi on, Yaşar Tandilava. Hamu vuçitxaten. Hay muçote cedgu, mu ntzoru, him çendi mitzvane. Him na va ntzorase koçi var uşkun. Var ognay, var axesapen. Him na uxenapun koçi uç̌itxare. A vuç̌itxa çi. Sokole moğu, so ziru, mupe molubğun. Ha irituli komaziru. Man gitzva, dogitzva, cumaçkimi, sin dogitzva do komevognapinapa çkini xalkepesti ki man ç̌itanoba şubeyi mcve şeepes dido p̌orop̌t̆i. Mcve Oxoris okovobğapt̆i do ok̆ule çkini hukumetis, p̌arlament̆os vuç̌ay ki haşo minon, haşo minon, Lazepe ç̌it̆a dopskidit, okortuas ç̌it̆a voet, aya diyalekt̆is, aya oğağalus, ç̌it̆a bğağalapt do. Hanketa muzeumi minon, bir iki sene ç̌ai idu, moxtu mektubepe. Va, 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 mektub devam etti da, emuşe muşa xoş diç̌i, hukumeti emuşeni yaydasiyoni ya muiqun, muiqun do, komoxtu çkimda. Var, va mitzves, seçimiş vakiti t̆u, jur hukumete vagiçkini, partepek na ondi iqvan. Emuk ma k̆ai voğoda, emuk yaşas ma k̆ai voğoda do kodomidges. Dido para ixarcu, 100000 ixarcu, mteli şey kodobdgit. Ama vorsi, mot iqu vorsi, mteli konagnes ki haya t̆u ketabi, t̆u tarixi. Atzi gevoç̌k̆at. Ak na medatzk̆eda xuç da, insani şk̆ondi da, k̆oçi t̆et̆eli soti va ort̆uşa, moxti ya, gyanişa moxti gotzira, hamute pucis posti gotzk̆ipt̆u. Hamute pucis tsamt̆es. Tsamt̆es. Hak mosaşi kurşumi atzi na giğun da, hiya gotzok̆idamt̆es, çxomi ç̌oxtes. Hak na idziru Lazepek, olxepek. Hani zirey, Laz. Kartveluri, xvala Laze var ki. Lazi, Megreli, Raç̌veli, ay atzi na bpskidut ak. Ama ok̆ule Lazi aşo kodoskidu. Aşo uk̆ya polit̆ik̆a başka, dünyaşi globalizasyon, ondi didi dunas muna iqven harfepe, ya başka. Aşo mokti do, k̆oçi dibadet̆uşa mskva ziyobi mu peykips. Ek da tis va uğun. Him do da, ek unosi va muğun. Mskvanoba va dziro. Ek da gyai gorums. Atzi mskvanoba gorums. K̆oçoba gorums, yali da şonulun sivilizasyoni. 1000 tzanaşen dobadaşa, ğurapaşa, govuxta, govaç̌a, çkimi Lazetis. Oh, muk̆ayi ren. Hakoti kevonç̌init. Muxtariti dovolak̆idapite. Sap̌iti kevonç̌init, ama daa so gamoviğaten, so gotzirapen, komiğunan. Daa amtsika daa vidaten meleşi, tkva xolo ekemaonite. Hayde. Çuka çuka ele mele kismeti, dunyas mutu var minon, ğoropas kanişmeti. Ele mele kismeti, sireçkimi kismeti, mendrale muşeni mcup, horopa do mimeti. Ele mele kismeti, sireçkimi kismeti, mendrale muşeni mcup, horopa do mimeti. Skani to işko moxti, go işko doloma buğu, xoro pamon kaderen burgilisko loma buğu. Hele mele kismeti, sireçkimi kismeti, mendrale muşeni mcup, xoro pado mimeti. Hele mele kismeti, sireçkimi kismeti, mendrale muşeni. Hay Batumişi oşk̆enda vorte. Ham Lazepeşi altuni posti na it̆ut̆e, hay cin kotzobun. Melepe kogamoviğite, Sap̌i k̆ale komolovanit haşoşi. Hay evonç̌inaten, hakolendoti vigzalaten. Ama yok, posti vato momça vana kepç̌opatert̆u. Ham şk̆uni şeni, Lazepe şeni zade pejit̆irt̆u. Nurteni eşo mitzu. Asine acut̆an Nurteni do him daa vorsi uşk̆un. Voxate himu şk̆ala kevonç̌inate. Beraber cevoç̌it, he kevonç̌inat. Ela, moxti. Hamuti kukuzi Nurteni. Andğa akşama komemişvele, hiç komoxti dottu. Si ham postişi daa vorsi gişk̆un. Acut̆e si dotkut, heşo kevontxozat. Mk̆uleşa muç̌o gitzvat, Argonot̆epe, Yasoni do, Yasoni mapa skirirt̆u, Argonot̆epe k̆ala, manebrape k̆ala, eşo tkva, arkadaşepe muşi şk̆ala. Uça Mzoğaşa komoxtes hako, Kolxisi ort̆u, he ymorapeşi, Kolxepeşi dobadona. Do hako Okroşi posti işte, altuni posti. Posti, altuni posti. Ho, oziramu şeni hak komoxtes, altın posti oziramu şeniti Medea, Medea, dido mskva bozomota rt̆u. Himun nuşvelu Medea. Do Yasoni k̆ala artikarti auropes. Medea konuşvelu do Okroşi posti Yasoni Kolxisişa keç̌opu do mendiğu, nondi şk̆alati, Medea şk̆alati, dikimoces, mendaxtes. Keç̌opes, mendaxtes. Medeati, hak na voret yeri, Batumiş oşk̆enda, hay cin otzk̆edit, Medea altun posti xe uk̆açun. Medea him oni. Medea. Oçişon, hay kevonç̌inite. Şk̆u xoloti Muç̌o Muç̌o Gulun, iri k̆ale ulun, şk̆u namişk̆unape doptkvate, na ğurasen va mulun. Ama şk̆u vulurte, xoloti soti elaxenan celaxenan meft̆ate, Muç̌o Muç̌o Gulun. K̆aite, k̆aite, k̆aite. Mendrale muşeni voco, xoropa do mimeti. Çaka çuka mendeli, rakani şermi vali. Andğa var momo qubna, medomdinak çumani. Hele mele kismeti, sireç kimi kismeti. Mendrale muşeni maco.